ए रमेशा, आपड़े यो चावल खत्म वई गया, चावल लाजे ने थोड़ी घणी 100 ग्राम दाखा ने 100 ग्राम काजू बादाम ने ये के नाम, खोपरो ने लाजे थोड़ो घणो। का, अबार कई में चइरी? ये चावल ने हो दाखा ने, अबार कई में चइरी? अरे छई अबार, हराद लागी गया जो, ने आपड़े वासा भरी करा घरे के, जो ये कदी खीर बनावांगा तो सावल सावेगा ने, ये काजू बादाम नाका ने, कदी एण में खोपरो ने घसी नाका चटका अटका तो, हैं? सावे, हराद शुरू वई गया के, लाना पड़ेगा ये सामान के। पूनम थी वंदन तो थोड़ा घणा सावल पड़्या था, जो उनकी न्यू खीर रांधी मने। अने आज कई नाम कुंवारा की पासम ने, ये ने हाल तो नोमी ने आगा ने, हाल तो होला ही हराद सावेगा, सामान तो लाना पड़ेगा के। तू जईरो, मना से ल्याजे। हव, ल्याऊं। ए सोरा, का रे रमेशिया। हाँ, बोलो भाई जी, कई गयो? अरे, आज पासम वीगी ने गणेश चतुर्थी के दूसरे दन थी, पूनम थी, होला ही हराद लाग गया। जो आज पासम वीगी तो वासा भरी नी करनी कई आपड़े पितृ देवता के, हैं? वासा भरी करनी की थाय मालम है कोनी के भूली गया थी? अरे, मो तो मालम नी थी भाई जी, या कई नाम रूपली की री के सामान लाणो है ने, मो तो भूली गयो, तो मो ध्यान कोनी यार। जदी कई की ध्यान थाय, हैं? थाय मालम कोनी के हराद लागी गया ने आपड़े कई नाम आपड़े पितृ देवता है जिमावा पी के पूनम पे के पासम पे के नोमी पे बे, हैं? जिमाना पड़े वणाए। हैं? धीरे धीरे सब यो भूलता जई रिया मनक। खाली गामड़ा का बूढ़ा ठाड़ा मनका ने ही राखी मेली, बाकी अबे सब धीरे धीरे भूलता जई रिया है। हैं? अरे हाँ भाई जी, मो तो ध्यान थी, पर ई कई है दो चार दन ई गाम में, पसी या सोयाबीन काटनी ने भेरी करनी ने घर लानी जो उनमें भूली गयो, बाकी मो तो ध्यान थी। अरे हाँ, तो तो ध्यान है ने, गाम में नारा ही मनका ये ध्यान है, पर अबे जो संस्कृति है, धीरे धीरे आपड़ी विलुप्त वेती जई री है। ये अबे नारा ही मनक हराद भूली गया, आपड़ा पितृ देवता भोजन कराणो, पुण्य मले वणती, है, वणाए जिमाओ, वो भूली गया। नारा ही गाम में संजा मांडे कोनी कई, वे भूली गया। अबे तो कोई मांडे ही कोनी, पक्का पक्का मकान वई गया। नितरोज नारा ही मनक नारी कणा कतरा त्योहार नाना कई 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 सब नारा ही भूली गया। तो थारी बात नी की रो, मु नारा ही लोगा की बात की रो। धीरे धीरे आपड़ी संस्कृति यो वेती जई री है, पर ई गामड़ा का ई बापड़ा बूढ़ा ठाड़ा खापड़ा मनक है, अणाने वंचा मेली ने राखी मेली। हाँ भाई जी, ई गामड़ा का ई मनका ने बूढ़ा ठाड़ा, अणा मनका ने वंचा मेली, ने बाकी आज का मनका में तो कई दम वाली बात कोनी, कई कोई त्योहार में कई में इंटरेस्ट नी ले, ने कई यो नी करे, रुचि नी ले कई में भी। ये बापड़ा बूढ़ा मनका ने राखी मिल्यो तो राखी मिल्यो। हाँ, और कई ने तू आपड़े जा, कई नाम ने सामान ल्या आपड़े, ये सावल ने, काजू बादाम ने, दाखा ने, खोपरो ने, ये ने, आपी खीर बनावांगा ने, जिमावां आपी, जा ल्या। हव, मु लेवा जई रो। दर्शकों, आपड़ी संस्कृति धीरे-धीरे विलुप्त वेती जई री है। अणकी लाज राखजो, अणे वंचाए राखजो। सब थाके हाथ में है। ये बूढ़ा खापरा डोकरा तो नी, गाम का मना ही खापरा तुमका अणा टेम में निपटी जागा। पर थी जो जो कोई रुचि राखो अण में, हैं, संस्कृति विलुप्त मत वेवा दो, हैं, आगे बढ़ाओ अणे। जैसे कि आपड़ी मालवी भाषा है, आगे बढ़ी री है, तो अणे भी आगे बढ़ाओ, ने विलुप्त मत वेवा दो। हाँ, ने वीडियो हउ लागी हो तो लाइक ने सब्सक्राइब कर दीजो।